من ناوم فراس مەجید ئەحمەد، لە ساڵ 1978 لە دایک بیمە لە خانەقین. لە ساڵ 86 بالضبط، عمرم تقریبا 7 ساڵ بی، کارە کردم. لە سامەڕا بینیم، ئاوارە بین لە، طبعا لە ساڵ 75 تەرحیل کریان را سامەڕا، ئەلەورە بین. دی وەل کوڕ مامە عیماد کارە کردم، تا نێژی عیماد قولی، ناسنە عیماد تەنەکچی. المهم، وەل ئەوە کارە کردم لە 86، 6 ساڵ عمرم بی، 7 ساڵ عمرم بی. دی شاگرد بیم، روژی نیم دینارە دانە پیم ئەو وەختە. فە توزە توزە تا فیکارە بیم وەلیا، تا ساڵ 96، 95، 96، دی جیاوە بیم، خوەم دوکان نام، وەجیا کارە کردم. طبعا ئەوەل ما تێمەرا دوکان، گشت بەشەری، یا علیم، یا فتاح، یا رزاق، دوکان واز کەید، بسم الله الرحمن الرحیم، ناو دوکان پاکەو کەید، غەرازەگان ئەگەر بود تەرتیبی کەید. ئی کارمان بود، دەس کەینە کار کردن. هەر وەی شێوە. ئەوە روژە چینە کار، کەلپەلمان پاک بی، مڵاڵ بین. فە چا کردینم، جا تەنەکچی کاری ئەونە نییە، یعنی روین بود و کەلپەلی پیس بود. یەخدانەگە کردین، خوەمان پیس دەکردین. ئەوین تا بیژین کار کردنە. دی روژانەمان نیم دینار بی. توزە توزە بیە دیناری. ئمجا لە دوای 90 کەمە کەمە زیای کرد دەرامان. ها بیرم ئەوە روچینە کار. مەدرسە و کار. شەوەکیان بیاتاین، شەوەکی ئەچیمە مەدرسە، نیمەڕو هاتمەوە نانە خواردمە چیمە را دوکان. ئەگەریش نیمەڕوان بیاتام، عەکس، شەوەکی ئەچیمە دوکان، ئیواران ئەچیمە مەدرسە. ئیمە چوار نەفەرین. منم، عەلیە، حەسونیە، حەمەی کوڕم ها وەلمانەوە. چوارین. بەڵام ئەوان، ئەو سیانە ئوستان تەقریبەن. حەمەی کوڕمیش بیژین خەلفەس. طبعا ئەو عەلەفەن و وەک بەحرە. روژ وە روژ تەتەور کەت ئەی کارە. عمر کەمی دەوری هەس. وەک شەباب نییە. شەباب بیت، طبعا عەقڵت ئەنترە، حەز کەیت کار ئەنتر بکەیت. بەس ئیسە بالنسبە را من کەمی دونیمەی وەک هنە، یعنی وەک ئەوە نییە مبتدئ بود، فیکارە بود. و ئیسە ئەی ئەجهیزەیل هەس حالیەن. وەک قەدیم نییە، قەدیم نەوی. ئیسە عەلا سەبیل مسال ئی درێل سەریع نەوی قەدیم، ئیسە هەس. چشتەیلیگ هەس ئیسە هەس، ئی ئالەس جیهازەس، تعدیل وەپی کەن سەرد. نەوی قەدیم، ئیسە هەس. حەتا مەعدەن سیارانیش اختلاف کەد وەل قەدیمەگانە. تعدیل سەرد ئیسە وەکو ئەیە، ئەیانە وە سەرد کرێد. و گەرمیش نا، گەرمیش ئەگەر فەرە هن بود، علاجی نییە ئللا ئاگر بنێیە لی، چوای کەن و دوای ئەوسا سبغ کرێد. ئەوە گەرمە و ئەیشە سەردە. ئەیە سەردە. ئەیە چەرماڵە. ئەیە چەرماڵە. و ئەیەشە سندانەس. ئەیە چونگە بویچگە و هنەگەی وە چەرماڵ خاستر دەرچێت. عەدلی کەد. یەک جا عەدلی کەد. شەکەتم نێکەد. خوەم زانم حەدی هنە، یعنی وە کێف خوەم وەپی کار کەم، ئەیە سبوغی ناکەفت، بەڵام خوەی سبوغی کەفتیە ئیسە. دواخر قەڵەمکاری کریەت. وە قەت خوەی قەڵەمکاری کریەت. دکتۆر بەشەر هەست و دکتۆر سیارەیش هەست. ئیسە سیارە عاطل بوود، معلم نازاند خاسی بکەد، مامۆستا بژین. وەلا مهندس نازاند خاس بکەد. هەی مەهنەی خوەمان، ئیمە زانین خاس بکەن. ئیسە فیتەر نازاند تعدیل بکەد. و منیش ناتوانم کار فیتەری بکەم یا کارەبایی بکەم. هەر کەو اختصاص خوەی هەست. چە تەنەکچی جیاس و کارەبایی جیاس. هەر کەو اختصاص خوەی. ئیمەش وەکو وان دکتۆرین. ئەوان دکتۆرن، ئیمەش دکتۆر سیارین. سەعد برام ئیسا ئەڵمانیا، ئەوە لەلای خوەم بی، شاگرد بی. فێر بی و بیە ئوستا و لە خوەمیش خاستر. لە خوەمیش خاستر. و دووان تریش لەلام بین، هەم عەرەب بین لە سامەڕا، ئەوانیش هەم بینە ئوستا. عەینەن چشت. هەر ئەیانە لام بینە دەرچینە. و هەست تێت کار کەد، یەک ساڵی کار کەد، دوای ئەوسا واز تێرت. فێر ناود ئەیە. و ئی مەسلەحەت چیە، لە مڵاڵی لە ناوی بیت، فێری بیت خاستر. ئەگەر گەورە بیت، نە وەڵا زەحمەتە، ناتوانی فێری بیت. شەکەتی، وەڵا گشت کاری خوەی شەکەتیە، بەس بەڵام هەست کار هەست تێت ئیستراحەتی وەپی کەمە. ئیسە وەکەی سیارەیە کاری شەکەتی هەیە. ئەیە نە، ئەیە کاری سووکە. هەر واسە، کار سووک تێد و کار قورس تێد و. وەختەی خوەم، مەسەلەن، سێ سیارە نمونە بین، چوار سیارە ها لام. خوەم مەشغوڵ یەک سیارەیان بووم، کار لە یەک سیارە کەم. تەوجیه عەلاوی کەم، عەلی ئەرا ئەو سیارەگە و حەسونیش ئەرا ئەواکە، خوەی و حەمەی کوڕم. هەر کامنی کاری ئاسان بوود، زوی خەینەی ڕی، ئەوەیشە قورسە نا، لیلینەی. سووکان خڵاس کەین، ئمجا قورسەگان خەینە ڕی. وەڵا زەمان دەمە پیان، نەنێ دەمە پیان. یعنی، بعضە چشتیگەت مەسەلەن دەعامیە یا چشتیگ، ئەوە ناتوانم زەمان بەمە پی. ئەگە خوەی بچت، دوای ئەوسا بەدەی لە ڕەسیفی، لە گەراجی بوسندەی، سیارەی بەک بکەت بەدە لی، دابۆزت، ئەو من ناتوانم زەمانی بدەم. ئی سیارە خوە زانی مڵک شارعە. طبعاً گشت سیارەی تێد، مەسەلەن ئەگەر ناسیار بوود، برادەر خوەمان بوود، وەلەو خانەقی گشتی برادەر و قەوم و ناسیارە. جارە تێد مەعمەڵە کەدا، کارەی گەورا بوود، مەعمەڵە کەد وەلمەو. اعتیادی مەعمەڵە کەم وەلیەو، کارەگەم تەواو کەم، یەڵا پار لەلی بەم. بەس هەست نا، نیمەی حساب لەلی بەد و خلاص کەد ئەو نیمەی. من نا، خلاصی کەم یەڵا حساب لەلی بەم. طبعاً ئەو تاجر ئەگەر باد ئەو سیارەیلە وە زەرەر حکومەت عراق بیلدەی بادە ناو، طبعاً ئی خەڵقە کار کەد، تەنەکچی کار کەد، سەباغ کار کەد، وایەرمەن کار کەد، فیتەر کار کەد، حەداد سەدر کار کەد، ئەیانە گشتیان کار کەن. بەس بەڵام لەولا خاسی بکەد باردەیلا وە جاهزی، تەبعەن کارەگە کزەو کەد. فەرەیان تیەرنەوێ عادەی کەن لای خوەمان. ئەو خاسی کەد بەس فی سەبیل لە حدود باردەی دیمەو. یەک جایتر تێرەێ عادەی کەد لە لای خوەمان هەم، تەسلیحەگەیان. وەڵا ئەوە تاجرە تێرەێ بەس بفروشتێ، هەر فروشتێ ئەوە مشتەرێگە مەجبورە تێرەێ عادەی کەد یەک جایتر. فەرەترین وەقت ئەگەر قەڵبەو بی لا سامح الله مەسەلەن ئەگەر بود بود فەرەێ یەعنی 2 مانگە. 2 مانگ زیاتر نامینن لەلام. یەعنی کارەی فەرەس. وەڵا بزەبوت لەبیرم نایەد، یەعنی جار بیە وابیە سیارەگە کرمەسە سێ کوت، کرمەسەی سیارە. تەقریبەن مانگ، 2 مانگ زیاتر کەمتر بیە لەلام خەڵاسی کردمەرای. من ناکەمەی، ئەگەر بکردام ئیسەی دوکانە پڕ کردیم لە ڕەسم، بەڵام ئەی بڕی ڕەسمم هەس ئەیانە، ئەیانە فەرەی سیارەی خوەمە سەندمەسێ وە دەعام و خاسی کردمە. حەز ناکەم سیارەی خەڵک ڕەسمی بوڕم دای بگرم، لەوانەیە کابرا عاجز بوو قاری بات سیارەی نەشر بکەیت لەبان فێس. خۆی عامەتەن سیارەی ئەمریکی، عامەتەن قەدیم و تازە ئەمریکی قایمە ئاسنی و دوایەوە یابانی. بەس بەڵام ئیسە نا، ئەی کۆریە، یەعنی پلێتی فەرە هەنە. ئەو بەدەنەوەنەگەی بەردەمەگەی گشی باغەس. بەدەنەی گشی باغەس و پلێتیشی خەفیفە فەرە. بەس یابانی، لە دوای کۆری یابانی وە قەوەترە کەمی بژین. دوای ئەوسا ئەمریکی. فەحس ئیسە جاران نەوی، وە مغناطیسە فەحسە کردن و دوای مغناطیسەگە من ئەی جیازە ئەرام ناردن لە ئەڵمانیەوە. فە ئیسە ئەکسەر چشتنەگە سۆنەرەگە هەس، سۆنەرەگە خاستریشە لەیە. ئەی ئەرا تەسهیل ئەمر کە سیارەی کابرای توات بسین لە شوینی سۆنەر نییە، وەی توێنین تەسهیل ئەمری بکەین فەحسی کەینەرای. ئەرا نمونە ئیسەی کێبڵە هن ئاسنە و ئەی کێبڵە هن فافۆنە، سیارە فەرەی تێت بۆنیدی فافۆنە وە فەحس کریەت. ئیسەرا نمونە ئەیە 0ە خوەنەت، ئەی منتەقە سبوغە. فە چە کەین؟ ئەوەڵ عینە لە کورە بین، لەوان قەمارەگەی بین، بزانم چەنەیە؟ ئەیە 4.0 خوەنی، یەعنی سبوغ نییە. ئیسە ئەلەیرە ئەیە 25 خوەنی، پۆینت 3. بزان یەعنی ئەی مەسافە فەرەس سبوغ، ئیسە بێ 5، ئیسە بێ 4، یەعنی ئەی مەسافە مەعجونی فەرەس. فە وەی شێوە زانین ئەیە سبوغە. و ئەکت یەک شتریش هەس، توێنید عینەگە لە ناو داخل تکمەگە بووەید لەیرە. ئەی ناوە نەفس هن خارجی دەدەی پید. ئیسە 2.0ە. و ئەحیانەن هەستنە ئەمریکی اختلاف کەد، ئەمریکی هەر قوتعەیگی شکلیگە خوەنەد. بەس کۆری نە، 4 بوو 4ە، یابانی 4 بوو 4ە. وهكذا. ئەی عدە طبعا هەست لەلی ئەسڵیە و هەست لەلیشی دەسکردە. ئەرا نمونە ئیسە ئەیە چەرماڵەیە دەسکردە. ئەیە لە، بیژن فەحال، هن فەخەی نەجاری دروست کریەت و ئەی چەکوشە نە ئەسڵیە، هن تعدیلە. و هەسمان ئەی سندانە ئیسە ئەرا نمونەی ئەسڵیە، ئەڵمانیە و ئەی چەرماڵەیلە ئەیانە نە، هەم دەسکردە، عەمەلە. بەڵام ئەی چەکوشە هەسمان ئەسڵیە، ئەیە هن سەر تعدیل وەپی کەیت، شوینە لیگەس بەرزەوە پی کوتینە کار خوەمانەوە. و ئەی چەکوشەیلیشە هەم عەینەن چشت ئەسڵیە درس کریانە. و هەسمان ئەیانە ئەی شەفرەیلە هەس لەلی ئەسڵیە و هەس لەلیشی عادیە. و هەسمان ئەیە ئی چەرماڵە، چەرماڵ مبرەد ئیشنە پی، ئەیە بەس ئەرا کار گەرم وە کار تێرینەی. شوینی بەرز بوود، چوایی کەین وەپی دایگرین شوینە بەرزەگان. ئەی غەرازەیلە فەرەی لە زیەو هەسم و فەرەیشی تازە سەندم، ئەرا نمونەی چەکوشەیلە تازە سەندمەی و فەرەیشی لە ئیران هاوردم، ئەیانەیسە دەسکردن، ئەیانە لە ئیران هاوردمیان و هەسیش لە کەرکوک هەس، لە ئەربیل هەس، لە بەغداد هەس، لە گشت شوینیگ هەس. سندانات، عدەی تەنەکچی، لە گشت شوینیگ متوەفرە ئیسە. وەڵا ئێسە خۆت دونی دەی سندوق قەرای کرینە ئیمە ناوەگەشی نەرای ناینە کار بدە و گڕ ڕوژی بەیانیان تین وە قاقەز جام و زاهی پاکیانەو کەین تا خەراو نەود و پاک بوود، لەنەو تەعدیل سەرد چەنیگ پاک بوود چەرماڵەگە، چەنی کارەگە جوانتر دەرچد. یعنی سوبغەی خەراو ناکەد، هنی ناکەد، حفاظ کەدە بان سوبغەگەی، مەعدەنەگەی. ئەگەریش نە وەڵا پیس بوود، ناتوانی تەعدیل سەرد وەپی بکەید. طبعا خطورەی هەس. ئەرا نمونە، مەسەلەن، ئەوەڵ چشت کۆسرە. کۆسرە خطورەی هەس. ئیمە یەک ڕوژ لە ڕوژان قەبەغەی نەوەساین دا لە سەر عەلاوی ئەی لایە دڕی. ئەوە یەکی، و تانی چشت جەگەگە، ڕاجزەگان کە سەحبی کەین. جارە زنجیرێ بڕێت، فەلت کەت. جارە جەگەگە ئەواکەی تر تەقەت. فە هەم خطورەی هەس کارمان و ئۆکسجینەگەمان گەر لەلی بزانید بەکفایر نەکەت. حەساکە قومبەلەیگەیە کار وەپی کەنیمە. بەکفایر ئاگرەش توانە و جەنەرەتەر، جەنەرەتەرە کاربۆنە. ئەگەر نەزانید لەلی تەق دەپیدەو و تەقیشە، فەرە تەقیە. یعنی حەساو کە عبوەیگە و تەفکیکی کەید، کار وەپی کەید. هەسمان، ئەدەوات طبیەمان هەس. مستەلزەمات طبیەمان هەس. وەکو شاشە، لەفافە، معقمە هەسمان. و حتی ئەدەوات حەریقمانش هەس، وەک مەطفە ئەوەیانە. گەرە بوودەمان لەنۆ کارمان ئاگرە ئیمە. وەڵا نەسیحەتیان کەم، ئەگەر توێنن هەوڵ بدەن ئەرا خویان کە وەختی گەنجن، بیجین لە مەرحەلەی ابتدائیەوە، هەوڵ بدەن فیکارەی مەسلەحەتی بوون، مەسلەحەتەگە وەک بەحرە. هیچ خەساری نییە. مەسلەحەتەگە بزانید، ئەگەر زیرەک بوود، دراسەتیش کەمل بکات. ئیسەرا نمونە من خۆم ئعدادیە تەواو کردمە و مەسلەحەتەگەی زانم و توێنمیش بچم. توێنم بچم قانون بخوەنم، توێنم لەوانتریش بخوەنم. بەس بەڵام مەسلەحەتەگە دوینمەی خاستر ئەرام. چەوەڕی حکومەت بکەم، حکومەت وشترا من ناکە، تەعینم ناکە، یا مانگی 500,000 بەدە بیم، یا 600,000 بەدە بیم. نەسیحەتیان کەم تا توێنن هەوڵ بدەن. هەوڵ بدەن فیکارەت مەسلەحەتەگە بوون، کاری بکەن، یعنی را خۆیان لەوە خاسترە چەوەڕی بکەن حکومەت کەی تەعینیان بکەن.